Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 20, 3 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simana angni formula-oniko on·atgen, jemangan na·simani isapo target-o meliode na·simang kal·na gita man·agenmo. Haida mijaloni sa a·bachenga jokona mijalode na·simangna success ong·jamo. First-o mijalode beta kal·achim. First-o 23 kal·a. Second-ode 15 kal·amo. Second-o anga 1 house doniko na·simana on·achim. 14-rangkosa on·jokmo. 14 on·a, 13 on·a, 17, 18, 19 on·achimmo. 15 kal·a ian ending repeat re·bapilaya, minisalara 05 kal·a jokona. Aro first-oba na·simana 23 kal·gipade na·simana 2 house repeat kal·amo. Jibongbo anga na·simana pangnan ending repeat, house repeat-rangkode pangnan tarie rongjao nigimin na·simang da·alo kal·na sikode kal·na gita man·genmo. Jemangan da·alni video-ko nie ra·na sika na·sima ra·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e dona pachina sakantikon molmolamo. Pringonin chingo mikkarang namen kimi mikka wa·anigimin na·simangna video-ko tariatna gita man·jamo. Jibongbo da·o anga chingni biapo da·ode mikka on·tisa namkalanga. Unigimin na·simana video-ko tariatengamo, jemangan video-ko nie ra·na sika na·sima ra·na gita man·agenmo. De, da·alni isapo anga na·simana house ending-oni a·bachenge on·atgen. Da·alni house-ko skanggipa na·simana ra·baenga. Jemangan angni isape man·gimin house-rangko ra·na sika na·sima ra·na gita man·agenmo. Da·alni house de, da·alni house-tode anga 9-ko man·ane. 9, 7. Ending de, ending-ode betako man·ana? 4, 8. Jemangan da·alni bako house-ko ra·na sika na·simang house de 9 ming 7. Ending de 4 ming 8 mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode ming 12 gutio ong·katgen. Skanggipa na·sima ioniko 97, 79 dake kal·bomo. 97, 97, 79. 48, 84, 48, 84 dake kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Na·sima ioniko house ending-oniko tari kal·na sikode, tari kal·na gita man·agenmo. Da·ode, ioniko na·sima 74, 47 dake kal·bo. 98, 89, 94, 49, 78, 87, 97, 79, 48, 84 mo. Na·simana iano ming 12 gutio ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, na·simang tari kal·na gita man·genmo. Pangnan anga na·simana ia house ending-oniko tari kal·na changgijabanaba na·simana mesokatronga, jemangan kal·na sika kal·na gita man·agenmo. De, da·o na·simana 9 bajirang ong·pilaha, 9 bajirangni 10 baji ong·na am·pilengjokmo, jeba ong·bo. Anga na·simana pangnan angni video-o pringni tariatachim, jeba da·alode chingo mikka kimpetpete wa·anigimin na·simana video-rangko tariatna man·jajok, phone-rangko on ka·naba kenamo. Jibongbo, da·alo na·simang house-rangko, ending-rangko kal·nakode anga na·simana house ending-rangkode on·ataha, da·o anga na·simana pair number-ko on·atnamo. Da·alni pair number-ko mingbonga anga select ka·e ra·baenga, da·alni pair number-o jemangan pair number kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. Da·alni pair number-ode anga na·simana 88, 99, 99, 99, 44, 00, 00, 77. 77. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo, pair number-kode. Jemangan pair number kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni pair number-ode na·simana angni hisapni gita ia 44-ko on·atenga. Aro ia 88-ko on·atenga ne. Jemangan pair number-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-o jemangan direct number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode 42, 47, 47, 41, 40, 46. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang unique-ode jemangan na·simang kal·na sikachim, ia 40-ko kal·e nibo ne. Ia 40-ko kal·e nibo. Aro ia 42-ko kal·e nibo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, bon·kame anga da·alni hit number-koba tariatna. Da·alni hit number-ode jemangan hit number kal·na sikachim. Hit number-ode na·simana 81, 86, 85, 80, 80, 82. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang unique-ode na·simana ia 80-ko on·atenga. Ia 86-ko on·atenga mo, jemangan kal·na sikachim, kal·e nibo mo. Na·simani isapo meliode kal·na gita man·gen. De, da·ode anga na·simana jumang nikako aganate nina mo. Da·ode mijatamo angni jumang nikgipade indake nika mo. Da·ode mandeara gipin jatna mo. Mandeara gipin jatna. Da·ode bikoara ia kopno ra·angna am·engachim. Kopno gopnani ra·angna am·oara bisongde chingade gopjawa, chingade su·gen ine aganenga mo. Chingade su·e, chingade chingni jatni gitade mande sigiminkode su·e galgen ineming aganenga mo. Dakeming da·ode bisongara wa·alkora namen su·eming ia mande sigiminkora bisongara wa·al daneming su·enga mo. Da·ode dane su·ara ia mande sigiminara wa·alonin chakatbaia mo, wa·alonin chakatbaia indake nika. Na·simang jumangko pi·e ra·e ninakode ra·e nibo mo. Da·ode mandeara sijokchim, ia mande sigiminko wa·alo dane su·ara, mande sigiminin chakatbapilenga mo wa·alonin indake nika. Haida na·simang kal·e ninakode 9 house, 9 ending dake kal·e nina gita man·gen. Wa·alde na·simana 8 mo. Haida 98, 89 dakerang kal·arok aro na·simang kal·nakode kal·e nina gita man·gen mo. Angni hisapni gita haida basakobade mande siako nikode 10-ba kal·ronga, 10-koba kal·e nina gita man·gen. Da·alde date-de na·simana 20 mo. Haida 20-rangkoba kal·ainaba chance donga, na·simang kal·e ninakode kal·e nibo. Ia mande sigiminko wa·alo su·gipade gipin jatba bang·a mo. Na·simangna gipin jatrangde 9 re·ronga. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e ninakode ra·e nibo mo, wa·alde 8 ong·gen. 89, 98 dake kal·naba donga mo. Da·ode na·simang jumangko pi·e ra·e ninakode ra·e nibo. Jemanga jumangko ra·na sika ra·e nibo mo. Mijaloba anga na·simangna jumangode gonggonge rama baka, maiba sa·ra bakako aganengachim mo ian. Na·simangna anga 37, 73-rangkosa piatachim. Deba ong·e man·jajok, mijalo 3-de re·bara, deba ending-sa re·bara mo. Jemangan na·simang mijalo angni isapko ra·achim, mijalde man·jawa mo. Indiba na·simangna second-ode anga namen na·simangna mingsa mangmang 15-kora ending repeat ong·ani gimin on·achajok. Anga 14-ko, 14, 17 dakgiparangko on·achim mijalo. Jemangan second-ko ra·a uamangde na·simang sana sitokae nokmo. Jeba ong·bo, da·alo na·simang second-koba ra·na gita man·gen. Anga second-na na·simangna video-ko tariatgen mo. De, da·alni video-de rangsan, nisuba sakantikon mitela.